Subscribe mena doho ro, ampo na lebih semangat wali ndawi video ma lucu. Makasih lenga doho ro atas supportnya. Be wali sia doho peo kani kacamata. Wah, lenga. Oi. De lao sia. Patu tarai. Doho rongko pai. Nah. Apa kamu tekan di Bune haba, e? Hanu wali ndai Jawa Tengah wali virus corona. Hah? Iyo. Nah, de virus corona, paham tu? Ah, tidak ada virus corona. 12 kain kami. Hah? Biasa waktu dulu, anu, bawa ini dia. Belum sudah kacamata tu. Kalau iya, pernah semoti. Wah, di sopa balik nanti. Iya, nak kena semoti. Ngomel, alhamdulillah. Berawan. No? Belum susah ni. Itu apa lah? Sungke, anu, anu, maru leno. Au magris. Kau nam kani kacamata, pokoknya la artis di TV la Vino, oh, lain Vino pala, Vano G. Bastian. Ganteng ja nomi ka ro. Ganteng au. Itu coba. Nah, de ganteng, baina ndede kai mama nahu ganteng. Pala saja kai dou bona. De na si. Sodi, sodi ja nahu ni goblo kaimu. Nah. De ma puro puasa ro? Ija, aku colo ko na we. Ina, de taho ja mpo puasa, nggara kacolokong de dengke. Taho pa bata puasa ne, ne, dia domba. Puasa, ina, de percuma bu pala nggomi ke, ti puasa, ti wara isi loko. Iyo. Mene bade mama turoni supu. Wara mina ka asam lambung ka. Dia tu tunggu. Nonta ku mbe nggomi. Ya, semai puang nggomi wali ra. Nonta ku mai nggomi, kone nahu puasa, puasa kai nahu e, ti wara piti nahu e. Cemau. Wa'a ja rongko ni ru'u nahu. Tala ringu. Daripada mai puang dake. Tala ringu nggomi. Percuma pala nahu onggomi. Tala ringu nggomi ede bote. Nah, la, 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 ore. Betul. Poda rongko pala na ma dompo kese nahu. Sedagat ake ke uma nahu. Uma nggomi do aka u. De wati ni. Tala ringu nggomi. Wa'a ja rongko ni. Wa'a rongko. Do ke bongo asa nahu e. Iya, iya, iya. Hai. Roro du sia doho re. Kau weli rongko. Oh, la anu, la anu, la cinya diem ba dou re ni. Lenga Sangkuriang. Tu'u ja ni, weli ja rongko ni. Bau de? Weli ja rongko ni. Bau si? Weli rongko. De, bune main kawan. De, de bau mai, na, japa tangan. Oh, lain, lain, lain. Lain, lain, lain. Sorry, lain. Tapi lain, lain. Ai, ti wara poda na doho e. Na tu bau blau ele de kan. Orang kacamata, kacamata bere. Iyo, kacamata, si poda kan, tentang anak ke ilu we. Kalau ada kena, kena paksa si, bro. Paksa. Ti wara poda na, percuma e. Iyo, bau? Dari kebun ni nahu e. Nahu ti wara karawi. De nahu ti wara poda na do kese onde. Wara ro bos tako na wali. Ala ko rongko re. Na dekili wali. Dembe kan aku wali nahu doe. Be, ganti ra rongko ngai. Selain de tege, au le heru e, wa'u na lai putan ta mau. Duram ta be kawa. Na biasa dula sidoro nahu e, awi ne. Dula sidoro, akibat dula sidoro, karawi kuat ya, ti wara ka gaji. Ya, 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 ya. Ake rongko de kan nahu. Fikir. Na, yang ka duku na. Pi. Pi. Pi ni. Kacau mu. Kacau.